Kal kéné. Suksma, suksma. Sorry ye. Pokokné politik ba liwat, kayang né bin ada politik sing suud-suud. Makadinné ring semeton sareng sami, jangan sampai terpecah gara-gara politik, pang tetep iraga masikian, tetep dadi wong Bali, yang ngamong jati diri nak Bali, ajeg dengan taksu seni lan budaya. Luar biasa. Asal ba dini ngayah, jeg khusus maan parkir di ajeng purané. Pecalangné ba 16 siap. Ki, Pak, maju, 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 Pak. Jalané cenik, jalan mula amoné uling pidan. Maju, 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 maju. Wih, seken pecalangé sigap pas. Né mara madan bypass, pas saja. Parkir di muka. Hei, jeg mara mau mapayas kéné ngap. Ngalih gaé kéto. Iya, ngalih gaé. Di Penebel. Pang nyidang ngebeteng to keliling. Di Tabanan, di Badung, kayang né di Gianyar. Benjang di Gianyar, benjang di Belang Singa, Calonarang, nggih. Nggih, bin buin di Mengwi, bin telung dina jumah. Sorry ye. Nak to ngomongang lais-lais kéto, mumpung nyidang to, mani suba sing ada gaé apa, apa ban jemak, di balian jemak gaé. Nak berpikir bukan masalah lais to, sorry nah. Masalah lais to nomor sekian, pis masalah. Aduh, nak lais sing maan pis to kéweh. Né gaé luung, makané iraga dadi pragina da sing bobok, idupé tak santai doén. Ajaka kone magadang suksma, sing ajaka kone mabalih kéto. Yang nak uling pidan inget-inget. Nah, ngencang, ngencang, mau nak mau? To ngajak-ngajak ngencang. Loncat, loncat, loncat tembok. Kok kopi? Wah, cuma kopi lu nih. Wah, cek tau lah kau ya. Nah, nah, kopi, kopi malu, susu, susu. Gas kan. Nah, gongé cang udah ya. Santai pokokné. Makané mangkin galah ngaturang ayah Calonarang niki tersingkat, jam 2, 12 ba pesu. Tunjukkan niki, né mara di Seronggo jam 4 yang mulih. Mulih uling Seronggo tekén né liak di jalan. Mungkin dong kenyang ando sang sing ada bangké teka kéto. Siap kan. Tapi inilah fenomena jani, to. Idup pang nagih mati, di suba mati pang makelo idup. Masih kéné ben. Makané nyaman cangé orahang idup iragané mabekel sengsara, sengsara iragané pasti berakhir dengan kematian. Nak sing kena ben, ada nak ajak ngorta tiba-tiba bin jepné mati. Jumah cangé to ada nak kedék mati. Ulung di jurang. Wih. Ada timpal yang kéto, wih kéto, langsung lekutan. Bin kuané sugih. Magenep liang wadah lembu kéto. Nah, kalau dipikir-pikir sebenarnya apa ya alih di gumi né seken. Nak tua pidan mabesen, Ngap, idup acepok makarma ané melah, krana iraga di matiné sing ngaba apa. Seken. Liu ngelah pipis, mulih ke mercapada né, idup di mercapada, mulih ke sunia loka, apa kal aba? Mabekel kasa. Misi tulisan Bali sing kena ban maca to. Apa naé nulis ba mati to. Misi gambaran Doraemon, apa idangin to? Ba mati to. Liu ngelah baju sing kal bekelang mati karena baju terakhir napi, kajang. Makané di Bali ada kajang tetelu, siki kajang kawitan, dua kajang siwa, nomor telu paling penting kajang banjar. Né penting, yén sing ada banjar ngajang, noyong bangké di balé dangin. Jani ba modern ba ada kajang ambulan. Krémasi. Itu betul-betul krémasi, makané nak mati sing berpikir, paket singkat. 32 juta langsung include nyegara gunung. Refreshing ke Goa Lawah. Liu nawang musik, bin ke kafé, bin ke diskotik, bin ke Grahadi, bin ke Akasaka, tuk, cetuk, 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 cetuk. Tetep musik di Bali terakhir napi, angklung. Asal ba angklung munyi jeg rugi, munyin kendangné tak untung, tak untung, untung, tak untung. Makané asal ada nak mati, nak kéngkén di Wayané dadi ada magamelan angklung, lacur, sing ada orahang sugih, lacur. Delokin matakon sing nyidang, makecuh sing nyidang, manjus ia sing nyidang, padidian manjus, banjar manjusang. Tekepa barangné. Amongkén ja playboyné. Tetep matekep né. Noyong mamuin tare, tak untung, untung, tak untung, tak untung. Kéné bisa keluarga dulu. Katelun kan soto biasa ba. Nak idup ajak mati to madampingan. Makané jani iraga di idupé sekenang. Makané cang sai ngorin panak-panak yang, seken-sekenang cai idup kéto. Masaut panak cangé, man bapak sing seken idup kéto ya. Kéweh sajan ngajahin panak-panak jani. Bes dueg-dueg, tiap hari ngaba HP, sing nu ngajeng nasi, paket maman. Yén pidan, iraga cenik inget yang, nepuk sesuatu disebut dengan indigo. Jani panaké nepuk apa-apa, indigo madan. Asal ba bek paketné magenep tawang. Ajak ke pura, petakoné, wih. Yang kadi saya pernah masaut, di Pura Dalem, di Pura Dalem, takon Pura Dalem aja. Patung apa itu, Pak? Rangda, kéto. Kok aéng, kéto. Oh, ya lucu, Pokemon dah dengar. Kok bisa rangda, Pak? Ya ini Pura Dalem. Oh, ini Pura Dalem, Pak, ya? Nggak ada pura dakén, kéto. Ujang nyautin to. Ini patungnya kok rangda, Pak? Ya, rangda ini adalah, ya, nak cenik orahin sing ngerti, rangda ini adalah simbol daripada kesuburan. Apa sebabnya? Karena rangda itu memiliki nyonyo yang lambih, yang artinya bisa menyusui seluruh alam semesta, memiliki rambut yang nyapu jagat, artinya bisa membersihkan segala kekotoran yang ada di muka bumi. Aéng macaling, pang nyidang memberikan wibawa, makané nak Bali itu tetep harus macaling. Makanya ada tradisi masangih di Bali. Apa dibilang bapak nih? Nak cenik-cenik sing ngerti. Makané iraga harus ngerti. Masangih di Bali né mangkin berubah dadi potong gigi, giginé getep. Yén pidan nak masangih di Bali, sangih giginé pang nyak mangan. Waluya tatit kembar, pang saja aéng. Jani bungut nak Bali puntul karena magetep giginé, ka Beringkit meli caling. Liu to, makalung caling, caling macan. Pang nyidang lebih kuat dari macan, lebih kuat makan. Sekuat macan itu. Ai, lu nggak terima lu ya. Nak kéto to, makané pidan nak Bali, pang kuda nak Bali mengalami proses kelahiran, pang pitu. Kadéna acepok nak Bali lekad, besik pertemuan. Kama bang kelawan kama petak terjadi proses pembuahan, setelah 7 bulan dalam kandungan terbentuk murni, to gaénang lekad simalu madan magedong-gedongan. Lekad kedua lahir dari rahim seorang ibu gaénang upacara dapetan, pas dapetan sing dadi gaénang adan. Nu madan cening karena terbuat dari yéh ané agak semining. Madan cening. Di suba lantas telu bulan gaénang upacara mapungu-pungu madasar baan linting, ditu mara dadi gaénang adan, ditu mara madan I Wayan, I Madé, I Ketut. Di lantas kéto lekad bin nomor papat dari proses anak-anak menjadi dewasa gaénang upacara ngraja sewala untuk nak luh, ngraja singa untuk nak muani, asal pelih panganggo barangé dadi penyakit raja singa. Yén nak luh ngawag nganggo barang dadi séwa-séwané. Sing sewala dadi séwané. Kenapa disebut nak luh disebut sewala? Karena nak luh memberikan pelayanan. Lekad kelima dari proses remaja menjadi dewasa gaénang upacara masangih, makané liu nak kadang-kadang, acara apa ini? Acara potong gigi. Getep giginé pang lantang, makané di Bali rangda to. Né mara sesuhunan medal lantang giginé. Taén nepuk rangda potong gigi? Pernahkah Anda melihat barong potong gigi? Makané nak ané nyangih madan sangging, ané tukang ngaé rangda, ngaé betara madan sangging, patuh pang nyak dadi manusa kapinaka. To gunané iraga di Bali pang sing mabalih Calonarang bengong, mabalih bangké bengong, mabalih Sengap bengong, mabalih Clekontong Mas tetapi tidak mendapatkan makna. Mari kita maknai sebuah pementasan Calonarang sebagai mereka aksara tadi. Tak perlu to. Makané di Calonarang ajahina pitutur idup kéto. Makané uli pertama tabuh petegak, ajahina negak. Kéngkén cara negakang awak karena begitu lekad sing malajah majalan, malajah negak malu. Setelah negak baru ajahina majalan. Kéngkén prosesné, Ida Betara Barong napak pertiwi pang nyak bareng-bareng matindak-tindak ngelampahang laku pang nyak iraga bareng. Bareng-bareng né. Kanan-kanan, kiri-kiri. Tindak, tindak, malu ajahina ngomong ba, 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 ba. La, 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 la. Ajahina magending kéto. Makané pesu lah. Condongé pesu. Condong ke kanan, condong ke kiri kéto. Karena awak nyén gugu, nyén sing gugu kan. Setelah condong ditu iraga malajah, kemudian berbicara dengan tutur kata, di suba kéto malajah dadi galuh. Galuh dong yén suba bisa ngomong apa ja magaya galuh. Sing ngelah pipis mabelanja nganggeh nyidang. Setelah kéto mara matah gedé. Ba agak ngedénan lebih lingsir, majalan bungkuk, pang sing iraga majalan malemenék, malajah majalan maletuun. Setelah proses semua mara penasar. Nasar. Dasar nguluh lik. Mijil mantri. Setelah to mara bondrés. Yén suba bisa né seken, né ané wuk-wuk gampang. Terakhir rangda. Sebelum rangda datanglah pandung. Siapakah itu pandung? Ngurah Janur. Karena pandung itu artinya maling. Setiap orang memiliki sifat ngemaling. Kéngkén dadi maling pang maguna. Makané kasebut ané madan pandung maling maguna. Nyén dadi pandung, nyén dadi tebek, ditu nunas ané madan sarining pala gina pula kerti disimbulkan dalam bentuk rangda, ditu pang nyak muncrat getihné, pang nyak mertané makasambeh, pang nyak idup segala kehidupan bisa terjadi di muka bumi ini, apalagi iraga di Dalem Brerong, kéngkén iraga pang nyak gemah ripah loh jinawi, to lan alih bareng-bareng. Oh, nggak sederhana ké? Makané nak yén seken kéto, makané pidan rangda artinya kebaikan, apa kejahatan? Barong artinya kebaikan. Kalau sudah kejahatan, kenapa ada nyungsung rangda? Nah, idup ba nak kéweh, kadang-kadang kita jangan boleh nah. Ngerubuh pun itu, né jelék, né luung, né mau bakti to muliang idup penékang. Sing ngenéng-ngenéng. Menék-menék besik. Stroke. Nyén orahang jelék to, makané di idupé sing ada jelék, semua orang memiliki masa lalu dan semua orang akan memiliki masa depan. Né nyaman cangé Tompel, cangé ngotot, cangé cilakoné bel. Oh. Jangan tau. Canggih. Ih, kalau ngordo ngéné. Ih, ih, bohong, ih, kal apa né? Untung. Ya. Tapi ya sama. Tapi, nawang tentang seni. Perkembangan zaman harus bisa kita mengikut perkembangan zaman. Itulah semua yang namanya modernisasi kesenian itu luar biasa. Oh, bener, ugané ajang igelang ogoh-ogoh nganggo sound system dong, cang sing maang izin dong. Ih, udah jangan beli izin, itu kan bagian dari kebun iyo. Nah, cang matakon né, menurut ci cocok kira-kira misi salon gedé di igelan ogoh-ogoh? Cang sing masalah dengan sound system. Ya, mula sing masalah dengan sound system to, nak masalah to ya dadi corong. Yén cang masalah, jangan pakai musik. Udah, cangin corong to. Ih. Apa maksud ci ngomong? Mun ci sing masalah ajak sound system. Cang sound system sing masalah. Ané da bedo musik, baleganjur to, Bang. Oh, kéto. Mirip. Oh, cocok to. Jadi itu, Bang. Daripada nyéwa sound, luungan beli baleganjur. Oh, yén ada nepak. Jumah telu ja ada gamelan, sing ada nepak. Karena ada telu ada gamelan, coba liu ada nepak, pada telu ada. Telu kan masih ada nepak, ba beli liu. Mun magarang ajak dasa to. Cén bang. Pajit, oh, terima. Pada waktu alian, bu. Genep, bu, alian gambar. Ini kan bodoh dengan haji. Cén madan gamelan genep. Cén ada gamelan genep. Ampun aku aji gamelan, ampun aku aji cang, jauh dari jadi. Dan ini cén ada tutur, wih. Omong sing masangih potong gigi, ditu meli caling di Beringkit, di caling, nyak iki nyak sing uba sing urusan. Bungut sing ia urus kenai. Ia bungut né urus sing unyang. Ugané cang ulung kelés gigin cangé, urus ajak dokter. Cang liu ba. Sing ada urus sih cing aku bungut di kebau dong. Coba yuk aja bagi jalannya di sini terkuang dong. Dokter masih lengeh masang plang dokter gigi to, nah dokter bungut pasang. Iya udah dibeli. Belum itu udah spesialis ada anu lagi. Kemudian dokter orahang ci sipilis. Né orahang sipilis, spesialis bojog. Spesialis bojog kan dokter hewan. Seperti ngomong sing dulu. Pang kuda ci ninggalin né di Pura Dalem Brerong. Kalau depang kéto sing ida betara dini to. Uling pidan ci ninggalin né, pang ci dua orahang ci betul yang belap main. Pang kuda ci ninggal. Taén sing betara ngalih cang, nak panitia ngalih. Panitia yang saya resu hidup dalam singkat secici, pelajahin masih di mana? Kita masih ini sayang hidup karo sepuro ratus. Kenal dia itu? Hah? Kenal? Né malu masih melajah. Cang kakéto sanjata melajah cang. Angkal melajah masih angkal. Kenapa pesengané Dalem Brérong? Dalem apa? Dalem apa déh? Dalem Brérong. Yé, apa dingeh ci? Blérong. Ci boléng. Ampun, gedé kita serius ini. Dalem Brérong, angkal. Brérong, berdiri dari dua suku kata. Brérong, angkal né melajah masih kita bro dalem né. Kenapa namanya pesengané Brérong? Tuh, bang tawang ci, cang takonang. Isin awak. Cang takonin ci beli, cang orahin cang malu. Berarti cang uga nénéng maan, maan Brérong, berarti maan dalem to. Sing dalem to. Adi bisa madan Dalem Brérong. Yé, makala pesengan Brérong to uli kata bang tawang ci. Brérong to Déwa Ratu to. Dua kata. Dua kata, Bré, Brérong. Brékélé. Tolak to. Rong, ronga. Pepungo ci. Ilmu cocoklogi. Rong dé ronga. Angkal kéto, uda awak ka batin. Tenget né dalem. Yé, angkal saking tengeté to buka sing bani ngartiang Brérong to. Oh, saja no. Yén melajah masih lén kéto takonin ci apa kalawanya? Apa takonin ci? Tentang upacara yadnya, déwa yadnya, manusa yadnya, pitra yadnya, apa Kuda ada yadnya di Bali? Yé, lima. Panca yadnya, déwa yadnya, pitra yadnya, resi yadnya, manusa yadnya, buta yadnya. Oh, biasa to. Yé, mara biasa malu? Cang pepitu tawang. Saja ada to. Lima ké ada yad. Sing lima. Lima ada yadnya, ada panca yadnya. Déwa yadnya. Déwa yadnya, pitra yadnya, resi yadnya, manusa yadnya, buta yadnya. Ada buin dua. Apa? Siwa yadnya, aswaméda yadnya. Nah to buka sing nawang. Yén déwa yadnya, yadnya untuk para déwata. Hah? Yén manusa yadnya, yadnya untuk para manusa. Yén resi yadnya, yadnya untuk para resi-resi. Guru. Guru. Yén buta yadnya, yadnya untuk para buta-buta. Ané di arepan sing nepuk-nepuk. Buta-buta. Buta kala ya. Oh, yén pitra yadnya untuk para leluhur. Mun jani, jani ma siwa yadnya? Siwa yadnya, yadnya untuk para sulinggih. Tadi ya? Yé, ada yang nunas ampura né. Yén cang dadi sulinggih, mani kagét, kan dadi sulinggih. Cang suba dadi sulinggih, nyén suba dadi ngiring. Cang ngiring ci. Ngomong ci dia bergendam, itu kau. Yang nawang, mani kena ci melukat, yang lukat. Yéh. Bih, engkén carané yang nglukat. Air mengalir sampai jauh kéto. Kuapin to. Men arti siwa yadnya kén? Ini konsep yadnya untuk siwa, siwa sekala maupun siwa niskala. Kéto ada ané madan Aswin, Aswin. Ketika ada bencana besar di muka bumi, perlu mengadakan caru apalagi mengorbankan manusia. Pidan Covid-19 itu ada nak mati liu. Oh. Ada nak matunjel sing karuan, pidan ada kapada G30S PKI. Oh. Itu perlu ngaé yadnya gedé, umpama marisuda bumi, ané madan karipubaya, ané madan aswaméda yadnya. Betul ya? Kéto mirib. Bungut ci jani mirib, masih yén kal melajahin, masih, sekarang mau melajahin agama. Apa agama to? Agama apa tawang ci agama? Apa takonin ci? Kenapa? Beliau. Béh, ngomong, boy. Beliau la, umai dia nyasik to. Au, punya junggé itu jangan ruang to. Ijo, ijoné sing ngau to. Kéto. Cara punya foto jahatin dia. Kéto punya. Iya né, ijoné sing to, géng. Kéto punya nanti nio. Ma kéto, ijo, bényo. Bényo, ja kéto, nyo. Tirta rauh, tirta. Tirta rauh, tirta. Awak sing tirta, yéh, kena bedak, penabuh. Baca tulisané to misi Aqua diproduksi oleh PT Tirta Investama. Kan tirta to. Nah. Ulu, ulu. Jemak nanya mo. Jeg. Bang? Iban-iban kan urus to. Iban-iban urus iki maksud ci? Iya, iya, iya. Untuk penyanggra luh né di belakang, to cang kal penyanggra kéto. Sejaba né mungi tani, uling kanin di jeca cingikal, uling pura, ané di Pura Anyar. Sudah. To. Ci paling. Pak Gudo yang cak kaya dini, nih tepuk cang ajo. Tinggal mati keto. Bebas cang ada keto. Dah si ajom dari lemo, hidup di manusia ada telu sing dadi ngetek. Besik. Besik, kematiannya ada kita nebak kematian. Tuh, mau mesti cek jumah itu bukti nih keto. Ada nak sakit gelo-gelo kenuan ke bisa ganti. Enggak cuma dia, yo mati maluang. Omo cido sing dadi nentuang kematian. Nomor dua jodohnya ada kita nentuang jodoh. Maksudnya? Ini nih cedik nih ke nganten ada jaminan. Tawang cang ke cang den. Do jenang nih cedik kene. Nak matunangan 10 tahun bisa sing nganten. Sudah ada jangan emas ya? Enggak. Hampir bawa 17 tahun ajak bareng-bareng. Sing nganten-nganten cang jadi. Berarti ada masalah keluarga tuh. Sing nak mabeli adi to. Ini mah bangsat tuh mau ini ya. Jelas, umur. Macam motor sekan bila apa? Kita ngomong sekan masih. Makanya keto jodoh tidak bisa ditentukan. Ane bisa kelahirannya ada kita nentuang kelahiran. Ada sih. Ada udah kita nentuang kelahiran, ayo, Ren. Cang. Cang, dong. Kebanyakan 10 juta, Bang, Cang. Wih, sombong. Ya, belum cerita dan dua benar. Oh, ponakan cang. Iya. Tanggal dasa lahir. Jam kuda? Jam dasa. Menit ke kuda? Sing tawang. Detik ke kuda? Sing tawang. Sing ada dadi nentuang. Men cang matakon kene. Iya. Mungkin panak cine dija lekad? Rumah sakit. Ndok sang. Ih, men ci cilekan? Panak cang di bandara lahir. Tapi kemo deh. Ya, ajak ke rumah sakit, kurenane takonin doktere. Bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban keto, ketuban malu. Kene majilmo amah tebak. Kalau pelajar majilmo, ilmu dekat, sih ilmu to. Ini dekat. Kengken ilmu sing sayang to. Kurenan sing den sayang ci. Memen ci jak rerama ci sing den sayang ci. Bakti ci sing den. Ci mara sing bakti. Dia aja orang sing bakti. Cang urang rerama cang. Cang lebih bakti ke nanang cang. Dija? Bukti nanang cang di rong telu jang cang. Kan bakti cang tiap semengan nanang rahayu. Sing bakti dan mau bakti dan bocok. Sing mau bakti bocok, bakti luhur. Lajeng panjang ilmu. Angkale nak tua dah apa ngawe nak tua dah panjang umure. Kasih sayang lagi. Dia cara nih, nih beden. Biu do. Mansir, sugra kuda yusa mangkin? Yusa kuda mangkin? Yusa, oi! Hah? Nem dasa umur bodoh ngaji. Nu sehat ngidang mabalih sampai jam mone. Tahun kuda lahir, Alisir? Tahun 58. Mangkin 60 mangkin. Adi ngidang kene. Maksud cuma tak kono. Maksud cuma tak kono. Adi ngidang mamargi kene keto, Mas. Oh, asam urat, iya, wenten yen sakit, wenten keseleo, capek, pijat nggih. Ada Ming DJ dan. Ya, angkal pijat, kirim isu. Kau di, iya, pijat dah. Dok coba yun dah. Tegok kau coba beli Ming DJ, main, main keto. Pada cakap, patung-patung bayi saka. Yo, pijat keto. Ming DJ dah. Nih, nak tua kene apa kaden ngae umur panjang? Kaden ci besik. Bisa ci perhatian, coba cang lah rerama dah kene macoba. Pak, ngoyong nah Pak nah suud Pak nyampat. Nih, Pak. Siapa dan nanya keto? Tinggi. Ngoyong Pak nah nini di kemulan to Pak milu nyampat. Adi ada mau nanang mati sing sebet nah. Sebet bener ci ngeling bener nanang ci mati. Yen ngeling cang waktu nanang cang mati nyak idup? Tan wenang anetelaken toyan panon apan samsara ingkang atma ri wekas. Enggak artinya. Do ngetelang yeh mata kanti ulung di layone apan sing ngidang numitis malih. Oh keto? Keto mirib. Mirib masih wenten ring swargan. Ini segede aja, Bu. Wah, sing ke swargan. Makanya keto. Nah, sayang bisa dah, Bu. Coba memen kene, Me, suud nyampat Me, dini Me bubuh nagara Me nah. Madaar Me malu, kono mati buin 20 tahun payu buin seket tiban. Nyen kono? Kono nyen. Tubuh kono mati itu. Maunya mati. Kono bahasa. Kenapa? Okan. Sing okan to meme ada dean. Sing tidak ngomong ini. Iya. Oh, iya iki. Makanya keto nah sayang, patuh ke kurenan nah. Jadi rezeki ci kanti ci dadi Sengap, terkenal di seluruh Bali bahkan Indonesia. Ini karena kaden ci ulian iban ci? Kan doa kurenan ci luar biasa, 50 persen rezeki cine dari kurenan ci belajar bagi wah. Tapi masangnya bu, mila kurenan obat apa itu keto, cang selama ada kurenan ci dia sakit wah kau. Sing, maksud cange? Ci cara subatah ci. Awak ci belek kalau bungut ci katos sing. Ci kayang kurenan cang keto. Sing. Ci nak milu keto ci bang cang ngitung kurenan ci. Iya. Tadi nah, kalau keto ci, hati saya kurenan tahu aja. Ci mungkin ci kasar-kasar jang sampai ngumah ci terus mendengar. Wah, buyu buyu tuh sekapeh munyin ci. Kene ini dia ci mendengar mau. Cak orang ci kalin gae besuk, bu cang kalin gae pes maning ci, amah kujang, to aji kuda ci, ci tawang aji kuda ci, kan? Ngepel yo, nyampat yo, manting yo, ngemandar, kane mandar raman ci yo, ngurus panak ci yo, makejang yo. Yen kurenan ci nyak manting. Yen kurenan ci nyak manting, keluarga cai yo manting, keto sayang yo. Kurenan cange desa pantinga. Sing mungkin. Adi sing. Adi keto? Ngae di laundry. Adi desa mantingang. Nok kaden ci. Ci mara ngidang mantingang cawet ci keto, ci kayang cawet pisaga pantingang. Iya. To baik kurenan cange. Tapi cang bakti ke rerama. Kurenan cang bakti, cang bakti. Raman ci dia ci mang dia bes, raman ci. Dia kurenan yang benar raman ci cang mang bes. Me, Nang, oyo. Nih bang dia bes, paling senggol. Belanja ragu tu beli baju, baju beliang bagi kita ke sayang lagi. Tinggi ya. Kemung witane ci kampanye ngemang memen ci pipis kuda bang ci? Satus. Sombong. Di cikin dia ci dia ngemang rerama gede bes. Cang orta sih. Ini dia. Terus cang ngemaang ci busan 1 juta baang cang. Ci busan mikir main. Serius? Ci mara ngemaang pipis satus. Satus baang cang. Terus sela gagal bo ci. Ungkat-ungkit ci bantuane to. Ikhlas, yen bo ikhlas to sing misi ngorta. Ci ngemaang pipis satus mémé, da satuanga mémén ci dini, aku da barang mémén ci menjahit, gara-gara ngelahirkan ci. Nyangket bungut ci milu. Hei, cang kedua mémén, mémén ci sing gue barang ai. Iya, cang lahir bukan dari rahim. Boleh iya. Dari mulut, mabangkes mémén cang, masih lekad cang. Iya, makanya Sengap, di panak ijo, panak ijo. Beneh jeneng ci cara tapuk cunguh. Bungut ci ngemaang pipis mémé satus ka ngorta. Né ci masa juta né misi ngomong. Ngorta sing, cang jemak cang liman mémé, né mé anggon bekel. Oh. Sing cara ci, mé oyong né pis satus, pis sombong bungut ci. Cang jemak cang liman mémé, né mé anggon bekel. Mungkin apa né? Mémé ci, kan. Pis gedé ya. Oh. Kéné pis adi liu kéné, kéto mémé cang. Nah né mé anggon bekel kadung maan rezeki. Wih, kuat. Cek bae ci Ngap, cang ida beli cang Ngap. Cang ida beli cang, las yang beli itu cang ida beli cang. Sing, maksudnya minta maaf cang. Nah, nah, lu sangat tangan kéto cang demen. Kadén cang ci jelék kok Suputro. Iya jelék cang, liu jelék cang, tapi cang lalu. Bagian ini Suputro sih. Wah, melajah ci kén cang. Beli cang ibu. 1 juta baang cang mémé. Mengingin mémé. Aba, aba, baang panak. Kéto bo. Tahu ya. Asal nak tua, asal bo bangkes, kéné ia ngomong apa, pasti mai panak ci baang, kéto kan? Baang panak ci anggon SPP. Ah, kéto. Panakné sing anggon SPP ya, kéto. Oh, iya, maan ia siswa? Sing masuk ben. Ingin bayain tuh. Aba, aba, mé, aba, mé, kéto. Oh. Nah, cokol liu saja 1 juta ci ngemaang. Nih. Né ci apa né? Cang bo maan né. Nih, gedé baik ci ah. Aba, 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 simpen, simpen, mé. Duh, rahayu. Usul tuh si Raji. Cek dandan. Eh, coba dah restu orang tua, di itu tinggal kita sing maan. Né bo, né kesaktian orang tua, ja sukses sing maan. Lo duma cang kéné-kéné, nah, sejak mémé sih. Kuliah restu, wo. Kena stroke mémé. Bos, kan cak keninga. Saja né, rahayu pejalan ciné, apa kal alih ci pang nemu, ci nemu gelang. Oh. Jeg igel di Dalem Brerong, rahayu, rahayu nasi jeg. Wih, igel betara. Sayang. Asal bo ngayah, asal bo mabalih, apa ia mabalih, ci di pura to mabalih kedengan tangan, nunas tirta, nunas ica, pang selamet, panak biasa. Ih, tau rahayu, uli doa mémé, kan? Mana mémé, mémé cang jalan. Mama simpen, mé, ke kamar, mémé cang. Kuliah demen, Bang. Langsung pesu ngaba sampat. Ada yang mau sampat? Sengap, mai malu. Engkén, mé? Ci nyemak pipis mémé beten galengé to 3 juta. Kok Dalem Brerong di kampanye? Eh, bojog ireng. Engkén bojog coklat. Melepuh bungut ci. Orang maang mémé pipis 1 juta. Pipis 1 juta itu gimana? Sing galeng. Mémé itu udah bagi? 1 juta. Mau 2 juta? Cang apa? Beten galeng takonin cang. Halo, galeng, siapa punya ini, kéto cang. Biasa mancing kéto, nah. Wah, nyunduk. Biasa. Masih ngerti apa? Sering, eh. Apa sebelah sih? Nih, lu mau nih? Eh, mulih, mulih mai ci. Oke. Gimana cocok, mulih ia. Oke. Sekarang nang orang, bani berbakti ke orang tua. Béh, mémé ilang 3 juta, cuma di galeng, eh? Enggak, nih. 3 juta. Wéh, ini malah pis mémé, ci. Yo. Cang maling sih, cang nyemak pipis 3 juta, nyén kadén ngelah, galengné takonin, "Halo, galeng, siapa punya?" Oh, tinggal dia, tinggal dia. Enggak, Bang. Béh, mémé ada nyemak 3 juta, ya, ada nyemak. Ini nyemak apa sih? Ada pipis, pipis mémé ada nyemak, ya. Mémé, mémé né. Ada, nah, apa, masih pragat, payu. Nah, nah, orang. Mémé, ya, eh. Mémén ci. Lapis apa sih? Né sebenehné kéné ngomong ci, ngomong ci. Kan orang ngomong ci kéto. Apa? Ci, kéné maksudné né. Mémén ci ngelah pipis. Oh, yang malu. Ané ngelah mémén cang, ané ngelah pipis mémén cang. Adi ci uyut. Ci, kita belajar macam ini sebagai contoh untuk anak-anak sama orang lain. Anak-anak lain. Eh, kéto mémén ci ngelah pipis 3 juta. Tinggalin malu, nah. Nah. Suba ci kerja kéné wajib apa? Mémén ci ngelah pipis 3 juta. Jang di beten galeng. Eh, oh. Kamu beten galeng, tau? Man, man. Kan sing nah. Jadi, yo, macelep ka kamar mémé né. Angkat muka, oh, galengé. Galengé? Nah, pisé. Apa ci? Cuma 3 juta. Oh. Pis mémé né. Jadi, yo, cuma. Ini malu. Minggir. Ané ngelah galeng ini sebenarnya. Kasur, kasur. Oh, berarti galeng itu mau dibalik kasur. Nyén maling pis. Ini tadi apa lagi nih? Selesai, sing masalah ban ci. Oké. Ci besung lewat masalah. Sing masalah ini cuma maaf. Ini ada masalah di dalam masalah apa sih? Ini masalah. Yo, cuma apa? Cuma durhaka nih. Wéh, Sengap. Ini masalah kajian. Nah, ini baru jadi demen. Sini udah sebenarnya. Yo, mama, mulai tuh. Wéh, Sengap. Ternyata, wéh, nyén maling né. Duh, Betara. Nas ci to bin pisan, aduh. Tingkah buin malu. Mémé né kan ngelah pipis 3 juta. Dia beten galeng di kamar mémé né. Kamar mémé. Apa beten galeng? Sengap ka kamar mémé né. Jemak apa ci? Jemak apa ci? Gua udah jadi mémé né baang 1 juta. 1 juta. Yo nyuang 2 juta. Jadi kan hilang kan mémé 3 juta. Berarti kan yo mamaling, durhaka adané to. Udah yo mamaling. 3 juta jadi mémé baang dan 2 juta. Ini mamaling, é? Au. Wang ci maling mén 1 juta. Yang 2 juta. Ya, kan ini gedé. Pragat malu nah, cang santai istirahat. Dasar, wéh, macelep, macelep ya, Sengap saya mémé ini. Eh, beten bungut ci kecuhin dadong jani. Beten bungut ci kecuhin dadong jani. Sesep jam udah dadong. Udah dadong. Minggir. Minggir. Nah, cium-cium deh. Hebat gitu, ci kin nyesep bungut dadong to. Wés, sini malu. Dodang tuh, ciwak. Mén, bangun. Ilmu. Jangané né pé. Jangané né pé mabulu nénan. Coba dia jangané né. Lu dia kau siapa? Dia jangané né pé mabulu basang jangané nénan. Oké, itu naik. Salah. Yang dulu. Angkat, nyén jadi, nyén angkat deh. Ngajan. Ini buat lahas bulun to. Yang lépék. Oh, yo, berarti dia ci kelét, dong ci mengalihkan perhatian, ci. Malu benar, Mak, ci. Terbukti, ci nomor durhaka, ci. Durhaka. Yang tuan punya dua. Tuh. Ini baik. Biasa aja orang dia, dia pada bagusan. Cék dia mamaling pis mémén dia. Ini dia mau sekali orang dia. Anak madan, orang ada apa sih tuh? Orang dia paling gitu. Pisné paling gitu. Anjir gila mémé. Berarti mémén dia paling. Ci biasa aja bang gitu. Biasa yang kan. Salah satu anak yang sopan santun itulah. Tidak mamaling seperti ini. Né ci, kalin né pang ci sing milu berdosa. Pipis ané 500 baang cang ci ibi to hasil to. Oh, ci bareng, ci ngamah né. Oh, kéné san solah ci lemu. Eh, dadua ci lemu durhaka. Da ci ngajak cang, cang lemu baik cang. Tuh amat yé. Ngorté. Ambo. Ngorté. Udah jauh dari Cimandung. Ibi ka Batur nyén meliang Xpander ci lengis aji 300. Ci meliang dén. Hasil to, Mas. Berarti ci lakar durhaka, ci. Berarti. Lu kabokan ci misi buah apel to dija jemak. Iya. To, Mas. Iya. Ternyata Tompel durhaka, ci durhaka, cang durhaka. Berarti kita bertiga anak durhaka. Durhaka gitu. Apa nah yang dibeli durhaka, durhaka. Da lu ngah durhaka. Udah biasa bakal dengar. Ngadénin ci orang idé daripada mamaling. Ya, mamaling, orang aja galengnya cuma saut. Galeng sama saut. Oh. Berarti galeng. Kenapa galeng? Kalau itu cuma gitu. Kalau orang menyimpan uang yang aman di bank, tusing di beten galeng saja. Menurut aturan OJK berdasarkan Undang-Undang Keuangan Republik Indonesia nomor 9 tahun 2009, apa bunyinya nih? Mari kita melihat Mas Meme. Ci omong, ci. Undang-undang satu anjing. Awak sing ngawal lu. Saja ci omong coba. Ci, baca lu omong. Enak-enak kan posisi kerepat. Tinggal maju malu kan? Man kan lah ada janjak berangkat. Masalah bibit si uyut dan. Isi orang aja luar agau lah nyamuk dia orang si murid. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Nyin sebenar mungkus nih. Tadi ada lumbangan batis kenas. Betul apa anjing? Nih, tinggal pagi. Nah, ingat tuh ingat. Rajin 500 meme, jangan 100 kan, ya 200 nah. Buat betul. Bentuk ci omong. Nah, nah, nah. Nah, nah. Tinggal, boy. Tinggal, tinggal. Bogenang gamal khusus. Engkel. Ya. Hah? Hah? Itu. Itu. Ah, payu. Iya. Iya. Aduh, seneng sama dia. Ci sensitif. Nah, kan lu sensitif ya, Ci. Nah, iya, iya, iya. Nah, nah, nah. Wéh, cek lepes memean sih, Bin. Ci ide, Bin. Nah, matos kan? Bungut, boy. Engkel, ci ide apa sih? Orang mau ide. Dia yang sih dia nak kena cai. Nah, udah banyak kena. Ci ya, masa kena cai? Jauh yang sih dia. Nah, mama merokok. Man, bin duang aja, Pel. Ijo mana? Sesarin dak sini. Wéh! Nah, ning ayam telah tu pelanjut pergi. Cang, cang. Dasar kan, Cang. Mau apa kan dia demen memaling ni mau tu? Aku cuma itu dia. Gue dasar kan, Cang, dong, Cang. Jang, jang. Taluh ni cuma. Iya. Go! Hah? Cang. Nyun manakan metaluh ni, Nyun. Di jauh dong taruh maksimul dong, Jang. Jang, jang. Jang. Gorengan, Jang, gue. Jang, jang, jang. Di tas, Jang, di lapang. Dong, dong, apa lagi ya? Jang, jang. Ini balik. Yo. Tambah dikit. Cing, ini, gue di belum banget dong, Cing, Pak. Cing jangan. Pas cing pasak munafik, kan, Cing? Sing munafik, lajin, boy. Wan, tu melengak polisi tuh. Tinggal, boy. Nah. Jadi masalah, dia gue ngemaling pipis tuh, satu hari di masalah. Jadi ya udah deh, uyut. Ya, ngordo di tengah. Itu gelap, tuh. Ini aja ngordo, ada Kanan, wé rumio ké jangan. Kalau biasa jangan segede. Apa wé? Ya. Itu gambar. Mana? Ini aku kenal, Ben. Boy, gambar lihat. Iya, kan dia ada gambar, kan? Tata Bang Sopir. Ciat teriak. Kebawaan. Laun, laun. Di kéné jeneng ci percis cara topéng monyét. Mbak Yalali. Betul. Lain bebelek keras, Pi. Mama, mama, kamu salah. Sinchan tidak terima, mama. Salah dia. Siapa? Wéh, ngudiang, ngudiang, apa sih mau pakai dong? Di mata gedé. Sing mata gedé, tak keluar. Apa gedé je mata saya. Ngomong siapa ya? Enggak. Ada koné satua. Eh? Iya. Ada raja. Nah. Oh. Ngelah panak ada telu. Panak telu? Ané besik okan Ida seorang penari. Penari. Ané nomor 2 seorang pelukis. Pelukis. Ané nomor 3 seorang pencerita. Oké. Nyatua Ida peteng né. Oké. Kéné satuan Ida né. Ada raja. Ngelah anak telu. Ané besik demen ngambar. Ngambar. Ané besik demen ngigel. Ya. Ané besik demen mesatua. Pas melali ke Gunung Agung, nyatua Ida kéné satuané. Oké. Ada raja. Genep basa. Alah sekan jan mémé, ku panjang, ku pita-pita, terus mesatua gén. Rikala beli sayang pekit adi dingang jani bungut sapa balik. Dija cai muruk gending. Sing, sing, kadén cang kéné sekan wé. Manci bisa udah sekan. Belajar kéné ci, kadang-kadang kéné-kéné né viral-viral. Mana yang ingat? Ada sayangnya tuh. Mana yang ingat? Lempuyangan. Ampura yang lo. Lek-lek Lempuyangan. Ia ningeh radio, ada baterai ada dekat. Speaker dekat di kuping nah. Lempuyangan ada ci gelem kada ji. Ini tawang lah gedé kan. Ini biar viral dong. Nih kan. Gunawan uli Bangli dong. Nih kan. Siap, sang. Saup, sangkol. Siap, sangkol. Rap nih, rap nih. Rap né bisa. Bisa. Pantek mukanya coba beli. Bicara tabia. Umpalané cenik-cenik. Bisa. Nah, hilo, lala, wah, wah. Oh, iya, tuh, tuh. Ada bisa, sing bisa, ada bisa. Harus bisi. Wah, wah. Sing bisa. Betul. Kau bisa gitu. Ada ini kéné dong aja DJ Maisa. Uli belélé. Nah. Nah, kiki kiki kiki. Apa kiki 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 ada jurusan mau. DJ. DJ, DJ. Kadang-kadang kumaha sepi. Sing. Sing ada jumah. Saya payu meja nih, pintu masih mau kunci. Masuk kamar mandi, tapi tidur nyai. Tapi monyét kita yang bisi uha-uha. Lagu DJ, lagu DJ Dék Uli, lagu DJ Dék Uli, Dék Uli. Lagu DJ ini, lagu DJ ini. DJ ini kan ya? DJ Bulani. Kenapa? Sing tidak, é. Kan laguné duét, ada Komang Widi Widiana. Ada Komang, kedut, dut. Dan kan dia ada. Bungut cuma ganti lah tuh. Komang kan. I Rudita mara Ketut. Oh, nah, aduh. Baik, Widi Widiana lah Ketut. Ya, Widi Widiana Ketut, Widi Widiana aja. Ulang Komang gitu ya. Dia masih ngerti lut. Apa? Dia tahu atur bola. Apa sekarang? Wéh, kéné-kéné né. Iya. Ini tendang. Aduh. Kepada bulan. Oh, lagi kan. Oh, dija bulané sing ngenah uli ibi, ngajak di ngeloret ke Jogati. Mani semengan da ka Mengwi nah. Enggak. Servis bungut. Masa sing kéné apa gini nih? Dia ulit jak, ulit, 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 ya? Itu sih. Oké. Dija bulané sing ngenah ulai ibai. Apa ulai ibai? Uli, uli ibi kaja kangin kauh. Pejalan Jogati. Wét, wét, wét. Curik-curik ya seneng. É, ya kayak itu aja kan anu birau. Dong orang-orang anu biru nabung ngiring ya né. Iya, iya. Iya, Jero Mangku anu biru karena ragané ngiring Ida Betara Rambut Gimbal Sedana. Kita kagak. Jani nak liu né ngetrén-ngetrén, jani dong anjing. Saja, saja. Jani né ngetrén né kéné to. Apa? Nganten uling Buleleng ka Denpasar. Nanding kéné. Harus nanding badan. Nanding badan. Oh. Guru ajak mémé. Dia matua. Matua. Oh. Nganten uling Tabanan ka Gianyar. Gianyar. Kan di Gianyar, mulih buin ka Tabanan. Ngekos 2 minggu gén, sing nyidang mayah kos. Ka jumah usir ajak matua. Habib, pengalaman. Kéné cai ngomong. Sing, cang ngortang pejalan cang pidan. Mah beneh kan. Gumi mula kéto, cai sing ngerti. Iya. Makanya banyak perubahan-perubahannya. Perubahan-perubahannya. Iragané kudu sing ngerti ci, sing ngerti ci. Iya. Iragané dija kadén ci jani né? Dija? Di Kesiman né. Di Puri Kesiman, tawang ci. Di wewidangan jagat Kesiman. Nah. Ngudiang ada iraga dini, kadén ci buin awak. Beneh. Yé, mendak dauhan, krana iraga dini ngiring ané madan Gusti Madé Lod. Madé Lod. Nah, tau, tau. Biar dogén ulung arep. Rawé kelaro kena mendosa nerona. Apa sebenarné orang? Apa sebenarné kéné né? Kéné cang né wayah cara bisa. Sangkala kéto. Kal ci bisa? Wéh, to sing ngerti. Né sangkala. Wéh, masuk. Songklét, songklét. Jeg mik songklét. Sangkala. Konslét. Ojo konslét. Oh, makané kéto. Wiro bangka kula ngare. Ayo. Kaluwé kan wong mundur, werdo jenané. Né. Bisa ya, ci. Bahasa Baru Cina. Magending kan? Bahasa Cina. Wah, wah. Ci bahasa Cina ajak cang. Oh, kéto? Tawang ci, tawang. Wah, ci omong ci, tawang apa. Itu ada. Apa? Ya. Ngang mesti tak terima. Apa sih dong? Ada sangkala kéto. Nak ngudiang iraga penakoh ané madan di wewidangan Kesiman. Ngudiang? Iya, merék ané madan kedudukan. Oh. Yang salah ané jadi. Pang nyidang ia ané madan bolén, ané madan kedudukan. Jadi patihné Kaki Poléng Kesiman. Makané cang jani pang sing ngenah belat, ngenah pion bagi kudu aku dia. Ayo jalan. Ngapang ngisi kéné ké wayah? Oh. Eh, liat timpalé orang, ia mokoh ia né, nyama né. Wés sabar, sing sabar tukang menang. Nah, yén kéto, la, la, la. Eh, jalan. Turun, turun. Saat tadi. Nak pada lumah. Iki cara ulat bicara. Lah, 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 lah. Iya, iya. Kan cang kenapa? Lain atau duri lapar, kagak kaya mangké. Balik. Apa kan gedé? Rumah kau dulu. Rogo dulu. Rogo.